ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها الحاضرون والحاضرات رحمكم الله. Si kuhormati para orang tuengku, selaku ama ataupun inengku. Si kuhormati para suderengku, selaku abang ataupun akangku. Terlebih dahulu, dengan rasa kerendahan ikhlasan hati, marilah kita tetap mengucapkan puji dan bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bahwasanya tepatnya pada hari yang berbahagia ini kepada kita sekalian, masih kiranya diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala suatu nikmat kesehatan dan kelapangan. Alhamdulillah, sehingga kita telah dapat berkumpul di salah satu tempat yang sangat berbahagia ini, yaitu dalam rangka silaturahmi di antara kita dan kita. Kelanjutan daripada itu, salawat beriring salam marilah kita tujukan ke haribaan baginda Nabi, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, kepada para sahabat beliau, pun juga kepada para alim ulama, baik yang berada di dalam ruangan yang sangat berbahagia ini pada maupun di seluruh pelosok dunia pada umumnya. Kena lagu ling sine para suderengku, langkah si kite langkahen kini, buet si male kite buet ini, mungkin bang ara berkaitan melalui perintah, melalui sunnah, pun juga melalui ajakan-ajakan beliau. Penghormatanku ku ama reje kebelah kampung, si musipet suket, si timang urum rege, si kunul teruken lagi pe remalan kedah cukup. Penghormatanku ku ama imem, si muperlu sunet, si menuntut ibedet akhirat urum denie. Dan penghormatanku ku ama petue, si sidik kire sasat, urum rayat kire genap mupakat, we berbentuk kire sudere. Reje, rejengku pedih, ter bilangan si jeroh, ter ketike kire si bise. Lo si pitu reje, waktu kire si lime. Nge kire rempak lagu re, mususun lagu belo, i batang ruang kire ketike. Yaitu dalam rangkaian reje, male kire menatang beret luah ni sinte ter buah ni ati kire si jantung rasa. Yang insyaallah porami isi akan dilaksanakan. Kemudian urum ini reje, nge isurah itu kerempiak kire batil tembege. Si berisi kire alat mangas. Berbalut urum ruje sedemak. Iulasen bang upuh kerawang Gayo. Sebagai kin tene reje, kin pemulien di antara reje dan reje. Gere mehat engkase reje. Belo sara rilah si tumung kire gagange. Si berpetiken kire ari udang imung kedah sekeras ora rasae. Itamahan sara uah ni pinang, oya pe ben ni petiken ari ayam, oya pe udah ijo tu beh si rasae. Rejengku pedih, kacu bunge lawang oya nge terang pelumi si rasae. Itamahan mien kapur mangas sarawan peluk, si berwarna kire putih lopak, oya pe udah apak tu si rasae. Kulit ni kayu si berasal kire menukun, itaka-taka, ititak-titak, pejeti bang penak si peromok tu. Itamahan bako sugi si berwarna kire item kel. Si musantir kire ku bibir, mudening ujung bibir. Oya pe keselah seru kedah mabuk si kire rasae. Reje, rejengku pedih, teringet aku kin ling ni jema jemen. Gere bang aku lupen amanah muyang datu. Awal ni buet reje turah bang bersemulon, akhir ni buet pe turah bang kesudahan. Oya nge ketetapan ari zaman dulu. Awal ni buet reje gere pe bang kuceritanen, ketiti bang bersikunen ulah keridi sebujang urum seberu. Memang reje sepien lo ku kuduk ni. Ara bang buah ni ati kire si jantung rasa. Geh berediang sire pekede tepate ku kampung ni. Langkahe male mengenal pihak ku sudere. Sire male nengon uten si gere pernah ilen bepantang, uten kase gere pernah ilen betene. Secara berkebetulen reje, iengone ni bang ipak itu i alaman seorang diri awah ni pintu. Renye bersikunenen. Teke kene ipak ni ku win ni, dari mana mau ke mana? Ijeweb win ni, dari uken mau ku toa. Teke kene ipak ni mien, beribu bintang di langit, tiada akan sama dengan bulan yang satu. Kona di bang ku ati, terang di bang penengon mata, musentung ku jantung rasa, ulak ku ini ku umah, musawah ku umah sederen bang ku umah i kuduk belakang. Ikenangan win pe bermampat, win ni bejejik lagu tersik, bejenyong lagu tolong. Betul ya kene cuy, lagi pun kucak kekiren e betul. Konot ceping ara pe naru, sara ilmeliroan, warus sikit belie ikot, buge kedang muk si kenal tulung pe berdoa. Semawarnya terang rukut terang kisangi, jema si banyak upon bekin ni. Bulet i bang pilekat pakat, tumung i bang terpeden. Oya bang kami terimen perhamalan, beroros kilis nari lengkap pengarati. Keta reje ku pedih, ini seringi kemana jeroh pedih perhamalan. Teke bana rebi lelah geh nge lemis. Teke mangkinan Aceh Tengah ni soga metisu. Atau buete reje ibarat berdom sirik menit. Ipak pe asal mera, win pe asal menet. Gere genap dengan oya, ketian ini matu reje. Sabi beluh kami munghadap ku sara guru. Tepate sara kampung i wan Kecamatan Bebesen. Rupe-rupee kin guru reje. Jeroh di perbintangen ni win urum ipak ni. Lagu Malim Dewa urum Peteri Bensu. Keta konot ni cerak pun singket ni peri. Sewaktu irai rahmat e nge betak peniron. Ini pe keti jelas-jelas. Gelah mi kuceriten satu persatu. Yang pertama sekali reje ku atan si wajib. Mahar gerale. Ke itimang berarti 10 gram emas. Itamahan sen belenye lebih kurang 7 juta rupiah. Suderengku, gere genap dengan oya. Rupe-rupe mulipet turah untuk patiku. Itamah mien batang bantal guling ke murpasu. Keta sesuderengku, gelah bersyukur kite ku Tuhente. Gelah gati berselawat kite ku Nabinte. Ucep berterime kasih ku suderente. Bur paluh uken ber toa. Ngah, runtu, abang mata. Si gere nguk taring jiran tetangga. Karena oya si mubetehi letih maya. Keta rejengku pedih, si putih mokot nge i peti mukemang. Ke si kuning selama ni masih ilen terbayang-bayang. Berkebetulen oya bermari timang, berlebih kurang si hati-hati. Munalih ye ku buet pengerjen. Ke gere sanah halangan rejengku pedih. Sebelum lo Selasa tepate lo Rabu. Ini le keti isawah rejengku ku sarak adu tuni. Teke kene rejengku sine sawah ni reje pe beriring naru bertenam lengku. Iring naru turun ku kuli, isi ni usi. Ara si kanak, ara si memude, ara si tue. Gere mehatan sereje. Si kekanak ni senang si kontak oya si buete. Si memude ni segala galak pedih ate bersurak ku wan jema dele. Teke si tetue ni reje mah ligan ke hidoi. Ini pe kali si terdepet reje. Bersimaapan turah reje urum reje. Keta rejengku pedih, langkah reje keta sibenare. Melek ye meraya reje hukum. Terhadap ni ke sipulu reje, reje hukum ni ku wali. Kena perlu reje ni alas tuni alas tuni tepang. Si kunul alas denang ampang, berules upuh kerawang. Ati pora bujang, kunul ye bertetukunen atan ampang. Ara sebahagien kedang buang-buang ni. Ara si tetue gere bebuang. Ipur mude buang timur jalan-jalan. Ini pe ke apabile terdepet kite dena, kite bersepakat dena. Reje, rejengku pedih lagu sine. Kena lagu selangkah reje sine lagu ini. Ke dagang mutukel reje, ke perahu musakatan, ke kerje musukut, ke juel bebeli, ke serah berterime. Keta lagu si sine, urum dede lapang, urum ate senang, tari si munemah ne kin rempele, ama bukti, keta alhamdulillah ini kami terime. Suderengku, gere ngan angkat si mentah kecuali birah atau lagi, gere ne manusie si gere bersalah, kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keta rejengku pedih, kena angkat tingkah pora mi nge le berlalu. Gere mehatan ara salah, tetap bersimaapan, gere maki. Lebih kurang, kurang lebih, wa akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.